Nolai masi ha dukhisa suliya yaba subung dongbane. Nalai bo Madai khe suarene, saing phrong Madai ne khanang jari jing khe bo thihi yaopha ginjang khilim he birene. Madai bo bo subung ne musu bijik rihakhane. Bo dukhisa ni noskang ha musu bijik serebani bo songhi dongphaidune. Bo dukhisa subung bo bo musu bijik khe khalakha thidu. Ode bo musu bijik bo dephaikhane, gakhir badam badam mairene. Olening sainsi musu bangphaikhane bo dukhisa subung ni. Bo subung nalai bo gakhir phaindada bihi basa bisik khrangrene. Olening bo subung sainsi khali bihi khe thikhane, "Oi grajik, dei, ebo gakhir ha di gibrin he phaingnang. Subung buthula musi mithinang niya thi." Bihi thibukhane, "Ole niya grasa, subung se nuyalaba, mithiyalaba. Nokhasao ni Madai la nuladu thi, basai." "Che, malai bo thuki phaki khlaidu, jidu. Dini de ang bo ebo gakhir ha di gibrin ma phaingma." Ode bo di gibrin yaba gakhir khe phaingkhane. Nokha naikhabo olening di gibrin da phaingrene. Nokha naikhabo olening ne. Gakhir ha di gibrin he, gibrin he, phainghi, phainghi rangla badam badam maikha thidu thi. Bo rang khe nalai bo bo subung juli ha dibairene. Serba lalama thibo, serba numa thibo baodada. Sainsi khali najakha, jikhong ha dugrumani akhaikha thidu thi. Bo rang juli khe jinar haning dengkhane. Ode masi makhusa phaihi bo rang juli khe langkha thidu bonphang basao ha. Bonphang basao ha langhi juli ha rang dongyaba khe khaikho dada mudum surene. Gakhir ha di gibrin yaba sini dini rang khe jikhong ha dengsing hakhane. Olening bo rang juli khe sgang ha mailang yaba haning denphin phaikhane. Yahon ha bo subung dugru blaihi juli ni rang naibala girikhane. Kesa singkhane, gamangkhane, hamsining bisar khlaikhane. "Bra thangkha ani rangla?" Yahon hala jikhong ha nuso baha rang gajaoba nuhadune. Noha phaihi bihi khe thiphaidune, "Oi grajik, ning thiyaba de gibi jakha dini. Nokhasao ni Madai ani rang khe jiha gajaori hakha." Ele singkha ge thihi phunu phairene bihini. Bihi thibukhane, "Angla thibala sgang haning, ningsi khnayaba thi." Ebo kharmin ni phrang magin grao silingba maindu je, jing khrip bo Madai ne naba niya naba saindu. Bosi bo ridu, ar bangjaoya da jing smaidu kho. Oli smaiba haning, gajai khusi dang hajaodu. Ode grao masi, hapsao hale, malai asalai thuki he jilathing, bo khe nuhi, ningbo bo subung lai jima dabao. Malai khe thuki phaki khlaihi jima danai. Ning thuki he rang maila phre thikhabo, bo rang sainsi niya sainsi thangning thanglamase. Ili ning ringdaoginyaba, girikdaoginyaba video numani khlaihi ani Facebook khe follow khlaiya ho thikhade, duhaning khlaiha. Ode YouTube ha se naiba thikhade, ani channel khe subscribe khlaiya ho thikhade, khlaisoha. Ede ning hamba hamba girikdaoginyaba, ringdaoginyaba kharmin, graothai labuhi phaiphalangdu. So, nisi hamjaoma khasaoma rikhala, ar hamdaohi labu phudaonang angbo. Dinini kharmin la era haning jamrikha, khrip khebo juthai.